Pertamo Ayu tu pernah kuliah di situ. Iya. Jadi sering bolak-balik Palembang, Bandung. Nah, di situ aku nyingok budak-budak Bandung tu pakaiannyo tu alangke cak ketat-ketat cak bongkol. Kan Bandung tu Paris van Java, eh. Nah. Pusat trendsetter Indonesia lah, gitu. Jadi pas ke Bandung, ku bawa pakaian ke Palembang, dia nggak wong aneh aku. Cuman aku pede be, nak ngapa wong. Limo, empat, tigo, duo, satu. Tutup pintunyo. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau. Mang Cek Bicek, sanak dulur, nak merasan dikit. Sebelum lanjut nonton, biso kali eh tekan tombol like, share, comment, and subscribe. Biar bisa membesakke channel ini. Kan kagek bisa dinikmati sama-sama juga. Makasih, Kando Yundo. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum, Yuk Ria. Waalaikumsalam. Apa dia, Cik? Yuk Ri, namo lengkap? Masih namo lamo tu lah. Nama lama tu? Sukmaria Yansen. Sukmaria Yansen. Tapi lebih sering dipanggil wong Ria Yansen bae. Ria Yansen. Jadilah eh, itu. Dibanding ke tamu aku yang sudah, Ayu yang keempat, Ayu ini termasuk yang satu kata. Apa itu? Cantik. Aduh, ingat zaman dulu Kahitna lagi. Kahitna. Zaman, masih ingat kan? Ingin rasa hati berbisik. Kahitna tahun seribu sembilan ratus sembilan puluhan. Tahun 90, 96 ah? 96-an, ya, kalau nggak salah. 95, 96. Iya, kurang lebih cak itu lah. Zaman SMA tu. Apa SMA, sudah kuliah? SMA. SMA, eh? SMA. Itu lagi meranjak-ranjak nian itu. Lagi lucu-lucunyo. Lagi lucu-lucunyo. Apalagi linjang-linjangnyo. Oh, tahu lah dewek. Dak usah omongke. SMA mana, Yuk? SMA 2, Puncak Sekuning. Puncak Sekuning. Oh, iya, budak Puncak. Banyak kuburan. Budak Puncak. Budak Puncak. Preman Puncak. Preman Puncak gitu. Preman Puncak. Belum tahu, eh? Iya, iya. Kalu SMP di mano? Kalau SMP, nah, kalau aku cerito, kau dak percayo pulo. Dulu SMP-nyo itu pernah di pesantren. Iya. Minggat, dak selesai. Jadi, Jadi lanjut ke MTs. Iyo, heeh. Alhamdulillah tamat sih ujung-ujungnyo. Oh. SMA-nyo duo kali pindah. Dua kali pindah? Dulu pernah di SMA 10 siang, terus kelas 2-nyo pindah ke SMA 2. Oh. Kelas 2. Kalu mak ini hari wong ngomong petualang, eh. My trip, my adventure. Nah, lagi lincah-lincahnyo, cak kutu kupret. Uji budak zaman dulu kan. Ujung-ujung hinggap di kuburan. Nah, di situ sampai tamat, dak ke mano-mano lagi. Nak lari ke mano? Tapi kalau nyingok caro Ayu ngobrol nih, caknyo bukan budak pendiam caknyo nih. Oh. Apa emang baru berubah ini lah? Tuh. Kalau yang kita hadapi wong nyenyes, wong lebos, uji wong zaman dulu eh, pasti kita lincah. Ah, sudah, pasti bukan budak pendiam. Budak lincah gitu. Biasolah. Budak hits di zamannyo, eh. Bisa diomongke cak itulah. Iya. Kan zaman dulu, rata-rata cak itu. Tahun aku SMA dulu rato-rato roknyo di pucuk lutut. Eh, di bawah lutut. Iyo, di bawah lutut, iyo. Panjang, lebor-lebor. Ah, iya, iya. Nah, cuman aku dulu berani mengambil sikap beda dari wong banyak. Ah. Pakai roknyo pendek di pucuk lutut. Oh. Kaos kakinyo panjang. Jadi yang tejingok dengkulnyo be. Untung dengkul dak item nian. Oh, cak Cinta eh, Cinta. Eh, Cinta. Cinta mana? Cinta Laura? Cinta Rangga, Rangga. Oh, Cinta Rangga. Ada Apa dengan Cinta. Ah, zaman dulu. Iya, iya, iya. Terus pakai sepatunyo, sepatu tipe Docmart zaman dulu ya, Doc Martin apo namo tu? Dokter Martin. Oh, iyo, iyo. Iyo, Dokter Martin, iyo. Panjangnyo pakai H, pucuk sini. Sepatu bot, kan? Iyo, sepatu bot lah mau zaman ini. Ado cangtelan itu nah. Iyo, cangtelan. Iya, iya, iya. Pakai kaos kaki panjang, roknyo pucuk dengkul. Pucuk, oh. Ketat pula. Jangan-jangan Ayu nilah yang bawa trendsetter di Palembang. Dokter Martin, rok pendek, berarti baju agak-agak ketat berarti. Ado duo versi. Dua versi. Kalau yang ketatnyo ado, yang gobor ado. Jadi kan pucuknyo ngelebar, bawahnyo ngeramping. Iya, biasanya tu digolong kalu itu. Aku dak perlu digolong karena lah pendek sengajo. Jadi dak perlu digolong. Sengaja dipendek. Lah dipon tahan ni pendek. Kebetulan jangkis. Kebetulan tetanggo sebelah tu ado wong Cino yang pacak jahit. Di situ tulah kebawake. Dak pening-pening, bayar 2.500 zaman dulu. Banyak kenangannyo. Kalau sekarang kan memang sudah ada pakaiannya yang fit ya, slim fit. Slim fit. Kalau dulu kan memang gobor-gobor. Gobor, kito dewek bawa ke tukang jahit. Iyo, niat nian jadi, eh. Oh, taulah dewek. Karena waktu itu tahun 90-an waktu SMA dulu, pertamo Ayu tu pernah kuliah di situ. Iya. Jadi sering bolak-balik Palembang, Bandung. Nah, di situ aku nyingok budak-budak Bandung tu pakaiannyo tu alangke cak ketat-ketat cak bongkol. Kan Bandung tu Paris Van Java, e. Nah, pusat trendsetter Indonesia lah, e, gitu. Jadi pas ke Bandung, ku bawa pakaian ke Palembang, dianggap wong aneh aku. Cuman aku pede be, nak ngapo wong. Selagi aku seneng. Iya, iya, iya. Celano, rok pendek, sepatu Docmart, kaos kaki panjang, pakai bae, biaso bae. Dikatoi wong, tapi ujung-ujung wong nurut aku galo. Iya, akhirnyo kan cak itu kan. Nurut. Iya. Cak idak be gitu. Berarti Ayu ini termasuk salah satu trendsetter lah, e, kalau bisa diomong ke situ. Ado lah. Ado lah, e. Waktu, aku ngerasa waktu zaman SMA tuh Belum banyak kan cak itu kan? Belum ado sih, baru aku yang bawa. Banyak yang ngatoi sih. Melawan arus, e. Melawan arus. Zaman dulu aku berani melawan arus, karno bagi aku selagi aku pede, nak ngapo wong. Ujung-ujung Nganggung idak, dai. Ya. Terus aku masih inget zaman SMA dulu, agak-agak aneh lah. Tapi pede be aku. Ngapo? Dulu pakai baju sekolah tuh kan wong pakai kaos dalem, ye. Nah, aku zaman Pakai dulu baju ini lagi, ye. Atau pakai kaos dua lapis, ya. Ya, musimnya cak itu. Iya, tapi aku dulu malah pakai Apa adanya. apa adanya bae. Pakai bae kolor. Luaran, jadi Warno, warno, warno. Terus dalemnyo warna pink pulo, mati Hello Kitty. Hello Kitty. Ah, mulai ayu kelas, sampai inget aku zaman dulu. Ayu kelas tuh pernah hadiahin aku tuh baju kaos dalem. Waktu ulang tahun? Bukan, diampoi. Oh. Sengaja diampoi. Bahaso Palembang dinyek ke. Oh, dinyek ke. Eh, ujung-ujung ayu kelas tuh banyak niru. Akhirnya banyak niru, dak pakai baju kaos dalem. Cuman tulah, dalemnyo Tiara, cak kelelawar. Beda, Mek. Iya, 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 iya. Tapi akhirnyo mereko tuh jadi cak biaso-biaso tuh ngelihat kito berpakaian tuh kan, jadi ngikut cak itu kan. Berarti kalau pucuknyo ini termasuk bawahan juga berarti, dak? Oh, jangan diomong ke. Make cuma selapis. Kalau kawan-kawan tuh dua lapis. Jadi make apa ye? Cak hot pants ye. Iya, iya, iya. Nah, kalau aku anak nemennyo nak duo lapis. Gadis polos. Ungkep apa pula. Adanya, jadi. Apa adonyo. Berarti banyak lah yang nungguinnya, e. Aduh, dulu kan rok pendek. Ada kisah-kisah yang berkesan lah. Cuman bagi aku, lantak lah kamu nak ngapo dah, e. Jadi ada budak-budak, kawan-kawan yang lanang tuh, e. Pada saat kito lagi jalan, mulai narok peruncing di kaos kaki. Ditarok di bawah kaki. Peruncing yang 100-an itu. Yang 100-an, dak? Ada cerminnya. Bukan 100, limo 500. 50, 50. 5 pia, 50 pia waktu itu, dak, e. Iya, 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 iya. Ditaruh. Ada ininyo, kaconyo, ye. Kaco, diselip ke di Sepatu. Sepatu yang pakai tali. Iya, iya. Nah, dijolor ke cak ini. Dalam hati aku, "Alah, cak nemen yo." Terus kan kelas duo dulu lokalnya di pucuk. Lokal, iyo. Ingat dak SMA 2? SMA 2 dulu kan, Pi? SMA 2. SMA 2 kan? Oh, ayu kelas ni. Oh, belum tahu kau, e. Iya. Kelas duo lokal di pucuk, pas istirahat, istirahat duo kali pulo. Keluar main dulu. Keluar main zaman dulu. Keluar main, bener-bener. Keluar main dulu, iya. Jadi keluar, cuman dak main, nongkrong di kantin. Kantin. Jadi pas turun itu, aku ngintip dulu dari balkon pucuk. Masya Allah, lah banyak gondang nunggu. Nunggu nak ngintip turun. Iya, iya, iya. Dulu kalau ndak salah tanggonyo itu bukan tanggo ketutup ye. Tanggo yang ado kerang-kerang tebok-tebok tu nah. Bukan cak ini, set, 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 set. Bukan. Jadi kejingoan. Kejingoan. Jadi pas nak turun tuh banyak nian yang nunggui, nak nunggui kito turun, ngintip. Aku pikir, "Ngapo aku jadi bahan intipan?" Eh, ternyato kawan-kawan tuh yang dak diintip tuh make hot pants, make celano lagi duo lapis, ye. Nah, kalau aku idak waktu itu. Cuman dasar bae budak-budak tuh. Jadi sampai tamat cak itulah. Sampai tamat mak itulah. Oh. Tetap make gaya yang lamo tulah. Zaman kami ngomong lo, buka tender. Bukan, bukan. Apa ya maksudnya? Bukan. Zaman budak lanang dulu kan kalau ado cewek yang ndak ado itu kan, sengaja duduk di depan, budak kan di belakang. Oh, yang ngintip, yang nyorot, e? Oh, iya, sini ada tender. Apa? Buka tender. Cuman aku dulu cuek bae, terserah lah. Ya, SMA juga kan kadang-kadang dulu tuh kan, ya, masih agak-agak polos-polos juga itu nah, cak itu. Cuman aku dulu apa adanya. Banyaklah kisah di SMA 2 tuh. Yang pasti sering galak dinjuk wong coklat aku dulu. Wongnyo, tahu wongnyo apo dak tahu? Dak tahu, cuman diomong ke penggemar rahasia lah, e. Penggemar rahasia juga, oke. Penggemar rahasia. Jadi galak dinjuk coklat segala macem. Karena keseringan dinjuk coklat dari SMP, dari SMA, ujung-ujung sampai sekarang laju alergi coklat. Oh, lah kelemenan. Lah kebanyakan. Gratis dulu. Dulu Silver Queen zaman dulu. Itulah yang ngetop zaman dulu, bukan main lagi. Hebat. Oh. Toblerone tuh belum. Belum, mahal itu, belum ado produksi. Iya, iya, iya. Kalau dak Paling kuat tuh Silver Queen putih ye? Ya, yang putih. Terus ado yang budak-budak buntu tuh ngenjuk yang, apa, coklat ayam tuh nah. Oh, mati kau. Iyo, iyo. Niatnya berarti. Asli. Iyo, iyo. Yang penting niatnya kan. Niatnyo. Kito terimo bae, kito hobi jugo begitu. Cuma aku pernah ado pengalaman. Karno aku tahu seneng coklat, ado budak yang agak nakal, aku dinjuk broklat. Oh. Aku tahu coklat. Apa dia kau? Moros-oros. Siapa yang masak? Kagek dak. Lagi ini. Kagek kami ke syuting tu. Kagek wae, dak usah buru-buru. Nang dia kode. Iyo. Numpahke ini banyu tu. Tak apo-apo, biarlah. Kau nyegek minyak goreng. Bukan eh? Dencis. Oh, dencis. Besak nyaring bunyi tu. Jadi dienjuk broklat tadi? Yo, mencret lah 2 hari. Oh, ado nian. Sumpah demi Allah. Budak waktu di SMA. Di SMA, dienjuk broklat. Bungkusnyo memang broklat apa bungkus lain sudah? Dia tuh aku broklat tuh cak coklat ayam yang sudah terpotong-potong kecik, dia tuh sama ini nah. Iyo, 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 iyo. Aku tahu, aku dak tahu kalau tuh Broklat. Pencakar perut ye, pencahar apo? Pencahar. Pencahar ye. Iya, itu kan untuk uwong Tapi raso coklat. Heeh, jadi aku enak. Jadi aku makannyo, dinjuk berapo bungkus kuhajar be langsung. Nyiksonyo 3 hari. Dulu aku tuh masuk SMA 10 nyo siang. Jadi Ano, Wow, pinter anak mudo, tanyolah zaman kito dulu. Juara satu. Juara satu, tapi ya juara satu mungkin di antara orang-orang yang biasa kali ye. Pas di SMA 2 kito pindah, untung lolo. Kalah banyak dengan budak-budak pinter galo SMA 2 tuh. Tapi kita juga pinter. Tapi SMA 2 tuh pinternyo ado. Calak ado. Budak-budak nakal jugo banyak. Lengkap, lengkap, campur aduk. Iyo, dan itu ahli zikir galo, tiap hari zikir pucuk kuburan. Oh, nyari lokak minggat. Iyo. Zaman dulu kalau aku dak berani nak macem-macem. Dak, minggat-minggat idak. Dak berani. Karena ngapo? Aku balik pegi tu antar jemput. Oh, cuma hits bae di sekolahan tu, tapi nak minggat-minggat tu idak berani. Karno kebetulan aku bekawan samo anak-anak yang lugu. Karno jadi nak minggat dak berani. Karno kalau nak keluar pasti pas dibalik kan nunggu mobil diantar jemput. Jadi dak pacak. Oh, jadi rumah di mano dulu? Masih lamo lah Poligon. Oh, iya. Zaman dulu kan belum ada mobil. Namonyo budak Poligon tu wong kayo galo dulu. Uji wong. Wong kayo. Kemano? Jadi aku dulu waktu SMA seneng nian kalau ado kawan yang rumahnyo di Poligon. Ngapo? Seneng jadi Poligon. Eh, ke rumah kau ye. Pokoknya pacak ado alasan untuk main ke Poligon. Apo dio bagus Poligon? Sore-sore tu budak-budak nah. Ah, ngetrek motor. Bukan, yang linyang-linyang cewek-cewek ni bersepeda. Kolam eh? Oh, gawe aku itu. Bersepeda. Dulu galak bermotor. Modus, pokoknyo yang penting ado akses. Dulu kan men budak biaso rasonyo agak ngeri, Yuk, nak masuk Poligon tu. Dulu waktu masuk komplek Poligon dulu. Ada satpam itu ketat dulu tu. Agak harus mobil, harus ado stiker bener-bener warga Poligon. Terus di situ dibikin blok berapo. Nah, jadi kalau uwong ketat lah dulu kan. Ketat, ketat. Wong biasa tu tak bisa masuk. Jadi ditanyo dulu. Pribumi biasa tu susah. Bener, bener. Jadi kalau nak masuk Poligon ditanyo dulu, nak nemui siapo, balik berapo. Tapi kalau di mobil yang sudah ado stiker, ya, berarti wong komplek. Wong komplek. Iyo. Memang dulu dak sembarangan sih. Makonyo kami tu tahun 90-an, kalau ado kerja kelompok dulu kan. Lah dak sih. Oi, siapo budak yang Poligon? Aku waktu SMA dulu agak patuh. Termasuk budak rumahan jugo, eh. Ya karena dikawal dulu, dikawal galo dulu susah. Susah dan sampai pergi ulang tahun be ditunggui. Oh, ditunggui. Samo ayah pulo. Ai dah gilo nian kau. Terus asal nak pergi-pergi tu susah nak pergi-pergi, nak izin dulu. Susah zaman dulu. Tapi yo susahnyo itu kan untuk kebaikan kito. Alhamdulillah sih ado positifnyo banyak. Yo dibandingke cak sekarang ni kan cak budak ni. Oh, budak SMP lah pacar-pacaran. Liar ni. Budak SMP, budak SD, mama papa. Nah, kau mati. Ya yang lope, yang lope kita dulu dak. Sinetron sekarang ni cak yang nikah SMP tu cak biaso bae. Itulah bingung aku zaman dulu. Nakal-nakalnyo tu yo dak ado cak mano nian. Idak binal ye kito dulu, nakal tu nakal biaso. Dak pacak zaman dulu. Zaman bingen. Zaman iyo dulu kan. Iyo. Yang gawe-gawe zaman budak sekarang dak pernah kito temui zaman kito dulu ye. Iyo, paling sikok duo. Kalau sekarang belamburan kasus yang mak itu tu. Iyo. Pening palak. Untung anak aku dak katik yang betino. Untung lah. Dulu Minggu tu lah libur. Dulu zaman dulu tu yang ngetop tu cuma duo ikok mall. Bukan mall ye. Toko besak namonyo. Kalau idak IP samo Hero. Iyo, itulah, iyo, iyo. Buher, Buher. Buip, Buip. Berarti iyo. Budak Hero berarti, samo Buip, budak IP. Buip samo Hero. Itulah ucak gitu. Iyo, iyo. Ke 21. Yo itulah katik lagi. Katik lagi. Kalau nonton ada sikok lah tambahan. Cineplex. Cineplex, tapi jarang lah. Wong banyak ke ini, lebih ke ya, paling cak itu. Hero. Ya, kalau wong nak khusus pacaran Cineplex, kalau nak jalan-jalan nak ini Cineplex tu kan lah dibongkar sekarang. Belum zaman dulu, waktu tahun kito dulu belum. Iya, sekarang dulu sekarang lagi sudah. Masih naik daun. Oh, Cineplex ngetop termasuk. Iya, heeh. Kalau dak Hero, IP tempat nonton. Cineplex lah yang masih agak ngetop. Kalau IP samo Hero tu bahaso zaman sekarang lambang pergaulan masa kini, eh. Ya, masa kini. Kalau wong sering nongkrong situ udah tandanya budak hits juga lah. Budak-budak gaul lah. Budak gaul kan gitu bahasa.